مارا اے واجکارا کشت ایر کو۔ ما سوبگین ادا اوشتاتگی، سینکلی بین گوزگا نہ کہ ہرکا گوزی ٹیکسی بگرے کہ منی زمین نا۔ جاوید، ما سوبگین روچ سرا اوشتاتگین، یک سینکلے گوزگا نہ۔ جاوید، سینکلے آوازیں۔ بریں، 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 راہ سرا اوشتا، بریں، بیا، بیا۔ چون ایشان دور کنن، شما کلا چنے برے، نہیں۔ شما نزانے کجا جاگہ رگا واجہ ایک زمین سرا چی گوزگا ہے۔ شما واجہ زمین لگت داتا؟ اے واجہ زمین نہ، اے راہ۔ ما نزانتا واجہ زمین دائیں، راہ ما روگائیں۔ تئی گپ صحیح، راہ۔ ٹیکسا بدے، نہیں گڑا بے گوز کرو۔ چے ٹیکس یار، کئی ٹیکس؟ واجہ کرا۔ بھائی، رہو بھائی۔ گڑا واجہ کرا برنے۔ واجہ کرا۔ سینکل واجہ کرا۔ واجہ کرا ست واجہ۔ واجہ کرا۔ چابیاں بدے نا، چابیاں پٹکا، میاں داد سینکل تو واپس واجہ کرا۔ تو گڑا برو کہ منا پدا پیچش گولی گونا۔ قاسم ء من بنائیں۔ جاوید۔ تو مرو نا، تو گون ہے، چو دمی ہمراہ ہے۔ من تو مرو گون۔ مت گولیاں مدی، پدا طبیعت بگڑی گا۔ تو گولیاں آئی پیچش پروانی، بیا بنے واجہ چارے چونیں واجہ ہے کہ مارا نہیں لگے زمین سر ٹیکس بھی سینکل دیے۔ تئی گوزگا ہے تو من ترا دست دا بابا کالی۔ تو چو دمی ہمراہ ہے، تو چو مکن، بیا گو مارا واجہ بری چارے۔ شمئے دا اڑی مکنے، واجہ کرا برنے، مارا گولی گون، واجہ کرا برنے، واجہ کرا برنے۔ لاپ خراب ہے، لاپ خراب یار۔ جاوید، باریشاں۔ تو دانی چوکا، تو بیا مئے دستا، ما تر ٹائنا، ترا ٹائنا، واجہ بیل تر ٹائنا، تچا، ما تر واجہ۔ جاوید، باریشاں واجہ کرا، باریشاں واجہ کرا، باریشاں واجہ کرا۔ پیدل بیت بھی نہیں سکتے رہا۔ واجکار کدا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واجکار، روڈ ہے، ڈاٹیں برابر ہے۔ واجکار، ایشان زمین کہ ایستے تئی لگاتا تھا، و ٹیکس بہ دیگا۔ شما کہ مردم مان نیارے۔ ما ادا اے بچار، اے نپر، اے چاکر، اے نوکر اشکا نداشتگا۔ ما پاسو گوکن ٹیکس گرا۔ اے واجہ، ما و نزانتا، اے راہ ما اشتا اے گلدی ما گوزگا، ما چیز زانتا تئی زمین اے نا۔ راہ نہیں، منی زمین نہیں، شک لگت دے گوزے نا، ٹیکس کرے۔ گڑا تو پیسر کتے نا، ما چون زاننے کہ تئی زمین نہیں، ما اشتا چی راہ ما چمادی ما درکائیں۔ جرمانہ بہ دیا، ٹیکس بہ دیا۔ اے واجہ ٹیکس دیگا تیار نہ۔ کیوں تیار نہ؟ اے وا الٹا مارا۔ ہاں بھائی، منی جندا گولی گوں مت روگا۔ مارا زر بلے گون نہیں، ما زر نہ کشتا، اور ما زر چیزیں کشیں کاریں۔ چی مارا گورا منا یک چیزے پہ ضمانتا بدی اور گرو زر بیارے۔ تو بدی یہ چیزے تر چی کو، منا ہچ گون نہیں۔ تو گون ما دست گوشاں، منا ہچ گون نہیں۔ منا چلی کولا ہے گون بس۔ تو چونے گورا، اے۔ مردم دیتے کہ گھبرائیں۔ شر، منا موبائل ایر کن۔ ما نو رویں زر کشیں کاں۔ بیا گڑا برو۔ موبائل بند ہے، ہو، بلے اصلی موبائل ہے۔ امانت ہے، ہو۔ دیر مکنے بلے، آ سولہ پچاس ہے گی۔ دے برو، جلدی بیا۔ برو، دیر مکنے۔ میاں داد، سوبگینے من تو اوشتاتگیں، نی و مغرب بانگیں، واجہ و شریں ٹچ موبائلے رسید، برے موبائل رو چاریں۔ برے، برے۔ زلیل کو تمام۔ بچا گار بیتا، من موبائل من دستا کپ، شریں موبائلے۔ بچکا بیائے، بیائے، بچکا بنندے۔ بلے واجہ۔ باریشاں بچارے۔ بیارے۔ اے منی بچک پوٹو نہیں جتا۔ اے میاں داد، اے موبائل۔ پوٹو نہیں؟ اے پوٹو نہیں۔ شما چلو سب دنیا سے کسی نے موبائل تو جتا پتہ۔ ایشیا میاں داد چون تئی موبائل کشے؟ حیران، ایشے موبائل ٹیم بیا مئے دستا، ما تر ٹائنا، ترا ٹائنا، واجہ بیل تر ٹائنا۔